大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas imaza i tua Pilipi, imaza i tua 2 sulatjan, imaza i tua 12 kayan, patje 18 a kayan. Au pai saka timun a mareka a sinikiljivak a ku vetjek, ka i tjanumun anan aken nakiparaing mun tjanuaken, saka tucu a neka aken i tjanumun, ulja paravac anga a nu kiparaing tjanuaken. Ulja mun a namasirekutjan a pauli, sa nu zangalan tua nu sika a mapaseqeljingan. Ayatua mavan a Cemas a papuvaruvarung tjanumun, tua nu sikatjengelayan, tua nu sikamakaya a kiparaing tua varung nimadju. A nu kemudakudanga maya a mapuapual, maya masasukaikai. Nu mayatazua kimun a macingki a neka nu nakuya, sa nu kamasan aljak nua Cemas a neka nu nu sikapuapual, a imaza tusa maru mavuvu ka rupasalivan i kacauan. Au ulja mun a nakiparu vitjuqan anga a paterateljar tua i kacauan a caucau. Sa nu pakeljakeljang tjaiamadju tua katjenasian a kai. Nu mayatazua mun, kiken a makaya a mizuan, nu madjalun anga a sipapapenepenetjan ni Kiristu a qadaw, kimakeljang tua inika a namasimpu a ku kinisamuljan, tu inika namasimpu a ku kinazelian. Kumalji a uri macay aken, saka maru a siligeligek a ku djamuq a pitua sipagawgaw tua Cemas a nanemanga. Nu uri sikatjiluan nua nu saruan, uri maleva aken, uri kisaseljang aken tjanumun a mapuljat a maleva. Namaya tazua timun uta kalevau, kisaseljangu anga tjanuaken a maleva. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 腓立比書2章12節到18節. Tucu a siniputarevan tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, 明光照耀般的生命 aya. 明光照耀般的生命. Aicu a tja nasi latjina namamaw tua icu a vitjuqan a paterateljar aya a sinipasemalaw nua Cemas tjanuitjen. Saka aicu a sinipasemalaw nua Cemas tjanuitjen, latjina na kiparairaing a palawlaw, saka tja kisamulja, a kemudanga latjina na kiparaing tua tja Cemas, nakuya masiduduan, maya sikiljekuyan tua za mana rusika nakuya nua tja Cemas. Saka latjina na kicingki, a tucu a zitai a rulakuyan a icu a zitai, nakuya nu ka tjina kipapaulingaw, a uri kipapulingaw itjen tua tja kinikacauan. Saka nu mantjizanga ti Yesu Kiristu a mumalj, ki makaya timadju a mizuan tua tja kinisamuljan, tua inika na 白白的辛苦 timadju tua tja a kinamacay nimadju, saka latjina na kipaenetj tua mana kiljivak nua Cemas tjanuitjen a mapuljat. Saka latjina na masirevan, na miyautan, uri pagawgavin itjen tua levan tua puzangalan, saka latjina na paenetj. Saka tucu a tja kinemenemin, 在困境黑暗當中，我要怎樣做才能為主發光？在困境黑暗當中，我要怎樣做才能為主發光呢？Aya, sinipasemalaw tjanuitjen, latjina na kinemenem, 我們要默想 tua icu a ku sinipasemalaw kasauni, latjina na kinemenem tua icu a tja kiniadavan, tua ru sinipaupicul nua Cemas tjanuitjen tucu a kiniadavan, saka kainuli. 主啊，你在黑暗當中顯明真理，使人看見盼望。 求你幫助我們在這艱困黑暗時代，仍能持續為主發光，讓你的真理藉著我顯明出來，使人得以見證你的榮耀。 奉主的名禱告，阿們。Malimali tucu a kadjamadjaman, latjina na paenetj, 明光照耀般的生命 aya. Latjina na paterateljar a tja nasi, uri namakay na pateljar, sinaya tjanuitjen a mapuljat. 大家平安，謝謝。